Kiambote, kiambote ku kanda dia Ne Kongo. Kiambote ku kanda dia Ne Kongo. I mpangi eno Toyo Ne Kongo, kulunatinange nsamu. Wangizidi unu diambu dia mfunu. Diambu dia mfunu. A mpangi zame, lukisonekesa muna kanale eto inanga vo Ana Ne Kongo. ANA, espaço, NE, espaço, Kongo, KONGO, com K. A mpangi zame, mambu ivovele unu, mambu ma mfunu. Luziule matu. A mpangi zame, ambuta ambokele vo, mbuta muntu. E ngeye, ongeye tuvanikinwa. Mpasi vo ukambe kanda. E o ambokele ku Alemanha eninanga. Mbuta zeto, e nsangu zeno zilweke. Wau lumpanikinwa vo mono i nwa kanda. Mbwene vo ikambe kanda. Eyo nkunga itwa we unu. I nkunga inanga vo rubrique unu. I nkunga ikotelo. Inka, e nkunga isiange e mono. Nkunga mia lusasu. E mambu kavovele, ka mako kansi masidi ku mbundu, matwa kumpange mpasi. E mono kikononoko kansi. Ambuta eninanga ku Alemanha, vo nleke eto, landa tukulandanga. Eto, ka tuna ana aswa ko kansi ambuta tuninanga. Natubokele ngeye ekuma, ngeye tuvanikinwa. Kutuvovelanga. Kansi kuvwilakani ko, nana ko, kunzeye ko vo, kutuzeye ko, eto, landa tukulandanga. Salu twavanga, salu kiambote, wau utokwenda kutukamba e mambu, katukele zaya ko. Mukwenda kutubambulanga e mbundu. E mono mpe mulanda kangina. Wau ambuta lenda yivula e zina dieno vo, o, katulendi kukamba diambu ko vo, tulemba kisunzula. Avwidi kisunzula, wole. Ambuta zame, lukukamba vo, ka mfunu kwani ko, ngina kamba e kanda e mazina meno, di matondo. Kansi e makulu lukembe, vova ivova mo. Kilunda diambu ko, itoma sasula. Ambuta vo inu ambuta, nsudi unukanga kansi, matukanga mu kati, mambote, matomesanga kanda. Ambuta zame, e mono, maitwa vanga, eno luvita, luvanga mo, lutusonga. Eno vo aleke, lwendi mo yendingi. Lwendi mo yendingi. Vo mukwenda luninange mu mambu. Mukwenda moni lunina kintindu watelange e mambu. Aleke mpe, mukwenda longoki luninanga. Ka mono ko, maokulu twavova, eno, nga lusisa mo, luva kutulu, tulongesa mo. Vo aleke, lwendi mo yendingi. Eno vo, lumbu kina lukutubanza. E kuma kiokio lumbu katukala koko. E lumbu kia unu, mumona mo tuninanga. Evo diambu na dibwa, mukwenda vava eninanga ambuta vo: Ah, e ndioyo vovanga e mambu ze baka e mvovo nga nani? Ke zake za baka e mvovo. Mukuna tuvangi tuninanga e lumbu kia unu. Ankaka kutu vo: Ah, e mono kutu mambu kize kintindu agatikilanga e mambu ko. Mbote luvava ndiona ze baka e mvovo. E mono kutu mwana soko mweninanga. Fwete mona vo, ah, ntangu zankaka ambuta avita, mukuna tininanga vo: Ah, mbo e nleke, mbote nge ubaka e mvovo. Kapene kimbuta ko. Kansi e kiokio lumbu vo dio diambu dibwidi, kaze dio tela ko vo nge nleke, uvite ku ntwala. E wau kwaku Mputu twiza, mukuna fwe tuninanga. E kwaku Mputu luzingu, ntindu nkaka luninanga. E luzingu lukwaku, kaluna lufwanana ko ye luzingu tukele zinga lwau, tukele lwau e kuvata, kututuka. E kwaku, luzingu lomindele. Ena e nzingi lwau yau. E wau, e kwaku, e mutu na kabonduka, fwete mona vo, e nzimbu zezikile mutu kuna vata, e nzimbu zetungila e nzo. Fwete mona vo e kwaku nafwila atu atanu vo atu 10, e kuna vata, nzo 10 tungidi e kala nge mutu. E kwaku, nzimbu zezikile e atu. E wau eno vo, lukala va kimosi. Lukala va kimosi. Na lukala va kimosi, e ngolo ze kanda. Luzolaziana. Eno ambuta vo. E lufwa. Ntete ludi nzo ka unatwanga umosi ko. I dina vo, lwali twazingile ku Mputu. Lukala ye nzingu ye kifwetete. Vatila va kimosi. Tungila va kimosi. Dila va kimosi. I kanda dio lutwatunga. Ka mono ko. Eno. E wau i kwaku Mputu twiza. Nzolana mokatu. Vambaziana. Tongaziana. Kuna vangaziani e mambi. I kwaku Mputu twiza. E wau, e mono mpe, wanginanga vo mwana ulu kwa mbwene vo, oh. Kuna twatuka, ava ko tusonga. E wau kwaku twizidi makanda, mukuna mwangani meninanga. Mukuna mwangani zeninanga, e makanda kwaku. E nge mpangi, osowe e zina, okelele zina dio mwa dituki kunti. E wau sema kiese, otuma landa. Nge mona avo mono ngala ngininanga. Mono kina ngala ko. Nge kala ku France. Mama Manzambi kwetela dio tamba. Nleke ake o nkento itwa kambe mama. Ya ilumbu mama nge mpe kigwidi ndinga ko. Manu Zakaria Mayala, kivilakene ko, mbuta ama. Manu George Sandi, manu, kimbote kiaku. Mukuna vani kina nge kimbote. Manu Masivi, Ngombo Masivi. Mpangi ama Pastor Chimba, ye mpangi ama, manu Shora. Kimbote kiaku, kivilakene ko, ye nkento aku. Mama Christina, mpangi to nkento diaka, mama Tafika. E nleke ama Timote, nana kukumbokela ko mono mbuta aku, kansi, muzinga kwama ngininanga. Mama Bibisha, mama Bibish, mpangi ama Chemindele, mama Mimi. E diodio, i kanda iutuka diau. E mono na mbonduka, awa kunzika. Ah! E wau kwaku Mputu i kanda, kadi twavwanda va kimosi ko. E nge José wanduka, oziule matu. E wau ya ilumbu, e kwaku watu afwidi ayengi, ankaka vo kimbevo ki corona, kimbevo ki corona, kansi, e nkaka ama yakala ikele kukamba vo, e kimena kulusalo ko. Kuna tuku Kongo, kamukala zowa ko. Kamutukanga mpe mazowa ko. Nkaka ama yakala ndiona kitu kukamba. Kuna tuku Kongo, kamukala mazowa ko. Kamutukanga mpe mazowa ko. Ambuta yanilanga kuna Alemani lumbokele, lukembe, lupene mambu itwa bobi unu. Ambuta vo, ah, wa nge nleke, landa tukulandanga. Lumbu kie, fwete mona vo, mukana kambinanga e kanda vo, e kwaku kingandi bondokele. E kanda die ne Kongo lotelama, lokala va kimosi, luvanike moko. Kamono ko. Twavovi mo mambu. Kansi, e wambuta mbokele kuna Alemani. Leonardo Nzoluvonda, ziwule matu, maitwa vova. Yayi tawe nge kutukele vo tangisika upene ngindu, yayi lumbu, kuvova diaka apakumini ndinga. Manu ba Costa Lukombo, mugwali nange, nleke aku Leonardo Nzoluvonda, amini ndinga. Kakala kukambe mambu lumbu iwau, ngindu kutu, kakala dia ngindu ko. Iwau, ambuta. Aole, ambokele kuna Alemania. Ambuta, ikulukamba vo diambu kilunda dio ko, se ikambe kanda. Nza imvimba, se alanda, malukembe eno. Wange nleke, landa tukulandanga. Fwete mona vo diambu na dibwe koko. Engete, telamene. Vo kanda lukala vakimosi se mpangi eno fwidi. Lutelama. Luvanike mo e moko. Na pope diambu die moko vo. I diambu die nkangu itwa vo, e vovele mono. Kuna tutuke, tu vo muntu na kabondoka, e nkangu kadilendi ko, konda ko, e nkangu. I nzimbu tuvanikanga, i lusadisu tuvanikanga, ko ndiona, ko kanda, muna kanda dietu ndiona fwidi die mpangi. I nkangu. E mono yayi lumbu ye mona vo, kizole diaka vanika e konta ye comunidade ko, e mpasi, e kuma mbakisi vo, na tunanga vo, kanda dimosi, tunange pe atu ye afuluke ye kindoki ye ntima mimbi. E kwaku Mputu, na sie nzimbu mu konta, e nkumbu zeno zikotele mu konta, za ukulu. Ntangu luvaikisi nzimbu, lwele kuna banku vo, lutuvanike nkanda mikotele e nzimbu. Fwete mona vo tuka lumbu kie, tina kiokio lumbu luvaikisi nzimbu. Au kulu asidi nzimbu mu konta, nkumbu zau mu kati, e nzimbu zikotele mu kati, muna lista. Na vaikise nzimbu, e kuna kati pe asongele vo lumbu kingandi, nzimbu kingandi ngazi vaika. E bobo, tetele dioko. Ilukamba, eno luninanga vo i ngindu zembe vo, lomba konta i mwana vo lomba. E mo mambu, ambuta kuna Alemania, edio diambu, se vovela dio. Ambuta zame lulemvuka, kizole se mambu va kimosi ko. Nze vo mamengi lukembe kansi, fwete vovela e dimosi dimosi. E lumbu ki unu, diambu ivovela, diambu kaka lukembe die luziku. Bosi, se vovela diaka e mambu lukembe ma e ndio mwana nketo fwidi diaka, e dio diaka se ivovela dio. Bosi vovela diambu die ana, avwidi kutubaka e kimfumu. Katusidi diaka mase ko vo zingudi. Nani kuna kaka vo ana yetu awutukile ku Mputu. Awa inanga e mbovo. Ambuta zame. Mau kulu lukembe. Se vovela mo. Kisisa diambu va nima ko. Mo vola tete ngininanga. E diambu die tete unu. Diambu die nkangu, die luziku. Ampangi zame, vo mu lomba tuninanga e nkangu, mu vanika tuninanga e lusadisu kuna mpangi eto. Diodio, i diambu nga tuvangila e kiaki kima kie Ana Ne Kongo. E unu, mu lomba tuninanga kuma katuna e nzimbu zefwana ko. Kansi mu lomba tuninanga vo, kwaku Inglaterra, awu kulu, eno kulu, e ndiona wina vo mwana Ne Kongo, kakota mu dia die kula. Muna nsuka ngonda, 10 libra kwani tulombanga, fwete sia mu na conta bancária. 10 libra kwani. Yoyo i nkangu, i konso ngonda. E diambu na dibwa. Na tukala engi, e diambu na dibwa. Katuvava diaka atu ko. E kuma, tunange nzimbu zefwana. E ndiona mpangi, na kakala vo mpangi unange mu kula. Lusadisu, vanika ye yandi. Katubokela diaka e kanda ko, kansi kamba tukamba e kanda vo kingandi vo bondokele. Maukulu mavangama, kuna kubakile nzimbu tuvanikile lusadisu. Se tukamba ka e kanda. Katukululomba diaka e nzimbu ko. Mu kuna lomba tunange nzimbu yayi lumbu i kuma, katuna e nzimbu zefwana ko. Kansi diambu di kiese nsamu, mu kuna lwaki luninanga, mu kuna lwaki luninanga, mwaukulu muna nza mvimba, a mpangi, mu kuna telemi ninanga. Diodio, i diambu di mbote. Edio diambu, katuyika dio ko. I diambu tutwa nwanina vo, e nsangu ilwaka nza ya mvimba, tukala va kimosi. Tukala ye luzingu lu nsumi. I dina lumona vo a nsumi, e unkaka, na kenda, na kamona makedia, wizi vutuka. Wizi kamba e kanda vo, kuna ituka, mbwene loso ye luku vo, mbwene matongo ye luku. Fiti mona vo kifwetete avenge e nzila. Au kulu, kukulu, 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 kukulu. Mu kuna natieni na ankaka, mu kwena na ankaka, mu kuna sisi na ankaka, mu kuna ba, mu kuna natieni na. I dina lumwena vo kitete, kifwetete, na avanga e nzila enda. Kuvondi ko, kudiati ko. Yuma idia, atoko na baki, enda sia va kimosi. Ntangu na ifwana, au kulweza, adila va kimosi. I nzola. Yeka ivutuka muna mambu itwa kulukamba. Ambuta kuna Alemanha vo, e nleke, e nge na vaika. Vo mubokele winanga e kanda vo, tuvanike nkangu. Musonga winanga vo, luvanike mo e moko. E wau, eto tumwene vo, e kikulu kieto, eno luvondele kikulu kieto. Mu kuna sivi ki tuninanga, mu tala tuninanga ezi video, ntindu lutwa zikila e atu kuna Inglaterra. Tumwene vo kuna Inglaterra, eno kulu ankwa nzimbu lu nuninanga, e muntu na kabondoka. E ntindu luzikilanga e muntu kuna Inglaterra, e kwaku etu tusidi, kwaku etu katulendanga zo ko. Oh. Mbuta zame, lulemvuka. Nzolele vo yasasula. E mbuta, e mono kivova ko vo, mu lomba nginanga vo, mu kamba nginanga vo, tuvanike nkangu. Twenda kisongi. E mono diambu di nkangu, ki ntindu nzaidi e nkangu, e nkangu. Ntindu nzaidi e nkangu, e ndiona ufwilanga e mutu vo, na kalalisa e mutu kuna kanda diani, e watu, ayingi kakala akubama ko, e kuma lufwa kakamba ko. Na lubatakana, fiti mona vo ayingi kakala akubama ko. E diambu di nkangu, diambu di lusadisu, avanike moko kuna ndiona mutu batakene. I ntindu nzaidi e mambu e mono. I ntindu nga ndongokele mono kuna yetuka e mono. Kizaidi wo ko vo, e ndiona batakene nkwa nzimbu, wa katwa fwila e mutu, e kuna nzo pe e nzimbu zewanuka. Kizaidi wo ko. I dina vo e kanda, abo babo, e lufwa, ntete ludi nzoka unatwa umosi ko. Na divangama, kaluvingidi ko vo ndiona mutu keza kulukamba vo mono mbatakene, kansi e kanda, lwenda. Lwenda vanike mo e moko. Vava, e vovo, i fulu nga dituka e ngindu ze nkangu. E wau eno, ambuta zame vo, eno lumwene kwaku Inglaterra, e muntu na kafwila e muntu, e kuna nzo, e nzimbu zewanuka. Ah, ambuta zame, nze vo, mpovelo eno, mpovelo ze kimbuta. Kansi, e mono mo mambu, kizaidi wo ko. E kuma, ayingi afwididi kwaku. Ntangu akumbokelanga vo, ah, mbuta muntu, mbote okamba e kanda, atuvanike mo e moko, e kuma tubatakene. Disongele vo, kaina zau ko. E kanda diza, diavanike mo e moko. Nze vo, mama Emma Disengumuka, mu kuna landi keninanga, mama. Mpangi ame e Nsunda Tezu, mu landa keninanga. Nze vo, mama Emma Disengumuka, longa kalulonga eno, songa kalusonganga e kikulu. Manu Teddy, kuna França, e Manu, nze vo, ma itwa vova, e mpangi ame Esther Rodrigues, winanga kuna Holanda, e mpangi ame onkento, o Joana de Freitas, Nze vo, nana luvova Kikongo, kansi e kikulu pe, luzeye kio, Maître Djibril, yandi kutu musi Damba, o ntama, nze vo e kikulu tomene kizayi. Nleke ame Godinho, yandi, mu kuna longokina yandi, mbuta vo, e diambu na dibwa di kanda, undati, kani makunga, ikala makunga, ngina baki mbo. Godinho, ka diambu ko. Manu Zakaria, widi vo Godinho, katwa vava vo kakali makunga. Kena longoki, ka diambu ko. Ambuta zame lumbokele kuna Alemanha, e tuma bakusa ngindu zeno vo, matwa vangama ka mono ko. E wau atwa kisonga, nze vo eno vo, ka fu kieto ko, i una. Kansi, wau itwa vova, nze vo, e makanda meto, mu landa eninanga. Mvutu ame vo, ambuta zame, eno lukembe mu mambu. Ntangu dibwangi diambu, ntangu akukambanga vo, kamba akukambanga vo, tubatakeno, ka tuna zau ko. I dina lumona vo, mono diaka telamene, ikamba e kanda. Irmão Nascimento, nze vo mu landa winanga. Manu, Emmanuel Paka, nze vo mamu itwa vove mono, kiele ku va ndambu ko. Mu kuna tuma sa sudi ngininanga. I dina tuvanikilanga e nkangu. I dina itelamelanga mono, mu kuna kambi ngininanga e kanda vo, e kwaku dibwidi. Isongele vo, ka tugwanukanga zau ko. Kansi ambuta vo, oh, vo ka tukalanga zau ko. Ntindu tutwa zikila e atu, tutwa songa vo, eto, nzimbu tuninanga zau eto. Ezo nzimbu, kwe zitwa tuka? Ah, ambuta zame, edio diambu, kina i mvutu ko, die kuluvanika. Kansi mono nze vo, muna mau kulu lukembe mono. E mono, nze vo, e kanda na dibatakana, ka tukala zau ko. Ezo ngolo tutwa wanuka zau, i moko tutwa baka kuna kanda dieto, nzimbu ze nkangu, ye bindambu bitwa vanikila luyalu. Vo atu, abatakene, mu kuna vilakene nanga vo, awa fwididi e muntu, avilakene kiadi, amwene vo akisonga, kuna vangilanga e mambu e mono kikala koko. Kilendi kuluvuna ko. Kuna abakilanga e ngindu ze sumba e caixão vo, e mau kulu, kikala koko. E lusadisu lwame, ye telemisa e nkangu, ngina kamba e nkangu e programa, ntindu atwa tambusi, atwa diatisili mambu. Na ngyuvula ki ntindu abangilangi mambu kwaku luyalu, mvwidi kwa songela luyalu. Na mbona vo, mu kuna nwaninanga, ngwizani mu kati, e mono mbakidi conta bancária ye comunidade, tsidi, mpasi vo e nzimbu zende koko, mu kuna kambi ngininanga e kanda vo, e kwaku mu kota zinanga, yayi ntindu tudiatisile e mambu. Kansi e nzimbu, na mpaikisa zo, pene ko kanda. Au, maukulu mabangamanga, au abanganga mo. E mono kikala mu kati ko. Kansi, lusadisu lwama, ikamba e kanda, e nzimbu zikala va kimosi, pene ngindu, yasongele nzila, mbakidi nzimbu, yavene. E mo masalangi koko, aukulu abanganga mo. Kansi mankaka matwa bangama, ka ko mono ko. Au mosi. E zo ngindu zeziamene, zezikile ya mpangi zau, au mosi mono kikala koko. E mono mpe, ntindu imonanga, ntindu kaka lumwenanga yeno vo, ntangu tuzikanga, i ntangu tumonanga e luziku. Kansi, kuna bakilanga e ngindu yuma ya sumba vo, e makalu vo, ke yuma mono kikala koko. E kuna mpe ngindu kibanikanga ngindu ko. E kuma na panika ngindu, e zo ngindu kabanganga zo ko. E wau vo, diambu die kisonga, vo nzimbu zezingi tukala zau. E diambu die kisonga mono kize mo ko. E kuma, decisão ye nsuka, ngindu zau. Ngindu ze kanda, e o watu afwididi e mutu, avidisi mutu. Zo nzimbu ze nkangu zikota, e mono mpe kiza zo ko. E kuma e mono kakukamba ko. E dio diambu, kilendi dio lunda ko. Kilendi mpe kuluvuna ko. E mono, mambu lukembe, i mambu itwa kamba e kanda. Ka lubanzi ko vo, ntangu abwandanga kuna bakilanga e ngindu ze sumba e yuma, ze bangila e mambu. Kuikalanga e mono, kikala koko. Lusadisu lwama, kanda dikala va kimosi. Ki ntindu adiatisilanga bangilanga e mambu me nkanda. Ki ntindu nina kamba e kanda, avaniki nkangu, vo tsidi conta bancária, vo tsidi conta bancária di kanda diau, tsidi mpasi vo baka lusadisu. Na mbona vo, ngwizani mo katu, modi lupobele diambu die ndiona mpangi fwidi diakala kuna Alemanha. E dio diambu se povela dio. Na mbona vo, ngwizani mo katu, kuna ndambu i nkento nga, ndambu yakala. Nzimbu twanwana vo nkento longo lofwa kansi, katwamona vo nzimbu ze nkangu, zenda muna moko mandi, mze ntindu lupobele mono. E mono, fwiti mona vo putukidi manima mo mambu kikota mo diaka ko. Modi lufolo mpangi eto Mozart. Lulemvuka pobele mo mambu. Lumona vo muna luyatiku, ye vova, ye kamba e kanda. Kansi wau, mpaikidi. Ye mona vo, e ndio nkento otete uvita, uta yandi yana. Ye kanda die mpangi yakala, die mpangi Mozart, ngwizani mo katu. E mono kutu kikele zaya ko vo Mozart kakala diaka nkento nkaka, nga kasopa. E wau ndiona nkento kanzolele ko. Ko nani, ko na ndio nkento otete, oyingi yakala. Kansi dio programa dio nkaka, ambuta, dio diambu divangamene kuna Alemanha, dio diambu se vovela dio. E mono na mbona vo ngwizani mo katu, kikota, kikamba mpe kanda ko. Ngikele vo eno mosi luvangi mambu meno, lutobesa mambu meno. I dina lumwene vo, e diambu di mpangi di Mozart, kitwa dio vovela diaka ko. E kuma kizole nata nkanu ko. Kizole ke vo, vana fulu vakondele ngwizani, e mono ikote va kati. Kuma ki comunidade. E dio diambu kivanga dio ko. E vovo, tomele tete dio ko. Na lumona vo, nzimbu lutwa nwanina, e mono ka lupavi ko vo ivaika, ikambika e kanda. E dio diambu kivanga dio ko. Na telama mono kembe kanda diaukulu vo luiza, tukala va kimosi, luvaniki nkangu. Disongele vo muna diodio kanda, ngwizani dinanga e mu kanda. Tukala va kimo, e mbau kulu mabanga mambu, matumabanga ma. Ambuta zama, mambu lukembe, lumwene vo, edio diambu, penge dio, kembe kanda. Ambuta yuvwele vo, eto, nzimbu tuninanga zau ku Inglaterra nkuma, ntindu tutwa zikile yatu. Nzimbu tutwa songa. Ezo zo kadilu, ka kadilu zeto, katuna ntindu nkaka ko tuzike muntu, katoma zika. Tolemba songe e nzimbu. Ambuta zama, e mono kizeye ko. Tuna pe kadilu ntindu nkaka dizikile muntu. Ntindu zezikile yatu. Fwiti mona vo muntu pe tomene ziama. Lwizidi pe lutomene mwange e yatu. Luvene madia, luvene malavu, lubakidi lumbobo, lumwenge yatu. Kansi lumbu kia unu, mbwene vo, ntindu nkaka tutwa zikile e yatu. Eno lutwa kukamba mo mama. Eno lumwene vo, e ampangi zeto kutwendanga vo isi Kinshasa, eyo yo ntindu, kazikilanga yatu yo ntindu ko. Ah! E mono, kidi mamengi ko ma vova, kansi, diodio i diambu ngakala diau, lukembe eno ambuta zama. E mono pe, e nsamu ulweke. E ndiona unange matu, wididi. E ndiona pe kondele matu, ka diambu kwani ko. Lutoma sala, ka mono ko, ambuta kuna Alemanha, ambuta zama, e nsamu ulweke, di matondo. Ciao, ciao.